Vergnöögte Wiehnachten. Hossi, Uwe un Manni sünd beste Frünnen, 12 Johr oolt, leevt in en Lüttstadt an de Oostsee un sünd so, as Jungs in't Öller von 12 Johren even männichmal sünd. Hebbt se ehr Schoolarbeiden torecht, draapt se sik elkeen Dag in de Straat, meist in de Neegde von dat Huus von de ole Lieschen Bütt. Egens heet de ole Fru gor nich so, man se harr ehr Leevdag von Huus to Huus mit Fisch hannelt un harr siet Johren al in de Stadt ehren Ökelnaam Lieschen Bütt weg. All dree Jungen sünd bannig sportievrig un as noorddüütsche Jungs heel faken grote HSV-Anhänger. Sünd se an't Bolzen, streevt de dree natürlich op leevst de Speelwies von ehr dree HSV-Idolen na, de dörch ehren Dööpnaam al fast Plicht sünd: Horst Hrubesch, Uwe Seeler un Manni Kaltz. Man sünd se nich an't Footballkicken, speelt se op leevst tosamen Pingelspijöök. Een na'n annern sliekt sik liesen üm de Eck na Lieschen Bütt ehr Huusdöör, drückt flink op de Döörklock, un wenn Lieschen mit ehr een Lahmflünk anhumpelt kummt, loopt se gau weg un roopt: „Ool Lieschen Bütt, büst man beten lütt. Ool Lieschen Bütt, büst man beten lütt.“ Jümmers wedder. Lieschen kummt meist to Tranen. Kloor is se oolt, lütt un nich mehr so goot toweeg. Dat linke Been treckt se al siet en poor Johren na. Man mööt de olen Bengels ehr dorwegen so för'n Narren holen? Se truut sik ja gor nich mehr vör de Döör un müch doch egens to un to geern mal wedder mit Lüüd snacken un op leevst an tokamen Sünndag to Kark gahn. Denn Sünndag weer ja al de veerte Adventssünndag. An'n veerten Adventssünndag staht se wedder in de Neegde von Lieschen Bütt ehr Huus. As Uwe graad sien Duum op den witten Klingelknoop leggen wull, dor wummt mit eens de Karkenklocken von de Stadtkark. „Nu drück al to“, röppt Manni. Uwe hett sien Kopp scheef leggt, wiest op de Kark un seggt: „Luustert doch mal. Woso lüüdt de Karkenklocken vondaag so imposant?“ „Seker doch, wiel Sünndag de veerte Advent is. Nu pingel al, Uwe!“ De aver versteckt sien Hannen in de Büxentasch un verkünnt: „Nee, ik do dat nich. Hüüt nich un in Tokunft ok nich mehr.“ „Büst du bregenklöterig worrn?“, will Hossi weten. Dor seggt Uwe, un sien Stimm is heel liesen: „Poor Daag bloots noch, denn is Wiehnachten, un Lieschen Bütt is jümmers ganz alleen. Un weet ji denn, ob se egens wat to Wiehnachten schenkt kriggt?“ „Kloor kriggt se wat schenkt. All Lüüd kriggt doch wat“, weet Manni. „Ach nee, du Klookschieter. Un von wokeen woll?“ Hossi kleit sik an'n Kopp un fraagt in de Runn: „Tja, von wokeen egens?“ Dor wasst Uwe meist en poor Zentimeter över sik sülvst herut: „Von uns. Von wokeen denn sünst?“ Manni un Hossi fallt de Ünnerkeven rünner. „Von uns? Hest du Rotten op'n Böhn? Woso von uns?“ Dor treckt Uwe de beiden annern beten wat neger an sik ran un verkloort, wo se dat gemeensam anstellen kunnen, üm von't Johr mal bi Lieschen Bütt den Wiehnachtsmann to spelen. Un Hossi argert sik bannig, dat he nich op dissen grootortigen Infall kamen weer. Immerhen weer he doch de Anföhrer von de dree. Veel Tiet bleev ja nich mehr för dat Vörhebben von de Jungs. Man se speen in de Hannen, un so keem Cent to Cent un Euro to Euro tohoop. Kuum to glöven, wat de Bengels all to Geld möken. De Paster gifft wat to, de Börgermeister spendeert sogor en Schien, de Pillendreier wull ok geern mithölpen, de Schoolmeestersche ünnerstütt ehr dree Schölers, un de Direkter von de Spoorkass fummelt ok en poor Geldstücken ut sien Geldknieptasch. De Gröönsakenhöker spendeert en Büdel mit Appelsinas un de Köömkaker en Buddel Wiehnachtspunsch. As de Hilligavend dor is, harrn de dree en olligen Dutt Wiehnachtsgaven tosamenkregen. Nu wullen se för dat letzte Geld noch en lütte Wust köpen. „Wokeen sall de denn hebben?“, fraagt de Slachtermeester. „Lieschen Bütt, Herr Dunker“, seggt Uwe. „Von uns to Wiehnachten“, kreiht Manni dormank. „So, so“, seggt dor Slachtermeester Dunker un leggt sien Vörkopp in Folen. „Lieschen Bütt.“ Un denn langt he achter sik, grippt sik en schiere holsteensche Katenrook-Mettwust von'n Haken, so dick as sien Ünnerarm, un leggt de in den Inkoopskorf von de Jungs. „Von mi, de kost nix. Dat blifft aver ünner uns Mannslüüd“, kniepöögt he de dree an. As de mit „Velen Dank un vergnöögte Wiehnachten“ ut den Slachterladen rutgaht, brummelt Meester Dunker wat dorher, wat sik anhöört as: „Harr ik ja ok sülvst al lang mal op kamen kunnt.“ Mit Glockenslag 5 güng dat los an Hilligavend. Dor lüüdt de Glocken un laadt de Minschen to'n Gottsdeenst in, üm gemeensam den Boortsdag von dat Christuskind to fiern. Man Klock 5 pingelt dat ok an de Huusdöör von Lieschen Bütt. Aver hüüt röppt keeneen: „Ool Lieschen Bütt, büst man beten lütt.“ As de Huusdöör opsparrt is, finnt se vör ehr Döör en lütten Dannenboom mit Lichten un en groten Korf vull mit luder Wiehnachtsgaven. To sülvige Tiet sitt in de vördersten Reeg von de Kark dree Jungs, stööt sik af un to an un grient un höögt sik as dull. Un de Paster denkt: „Kiek an, wat för leve Jungs ik doch in mien Gemeen heff, freit sik so över mien Predigt.“ Un dat höögt em nu wedder. An'n mehrsten aver freit sik Lieschen Bütt. Un se foolt ehr olen, afmarachten Hannen, de Tranen loopt ehr as dull de Backen hendaal, un liesen seggt se vör sik hen: „Danke, ji verdreihten leven Jungs, un vergnöögte Wiehnachten.“